ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱡᱚ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱤᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱛᱮ? ᱵᱚᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱡᱚᱣᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱛᱚ ᱨᱤᱞᱮᱠᱥ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ, ᱡᱚᱡᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱱ ᱮᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ? ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱴᱚᱠ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱚᱡᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱞᱩᱫᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱵᱚᱱᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱰᱮᱢ᱾ ᱛᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱪᱮᱫ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱰᱮᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱥᱟᱨᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ, ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ, ᱥᱤᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱭ ᱟᱨ ᱥᱚᱧᱡᱩ ᱵᱷᱟᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱚᱵᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱥᱳ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱛᱚᱞᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱰᱮᱢ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱰᱮᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱰᱮᱢ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱰᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱤᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱭ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤᱭᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱟᱠᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱤᱧ ᱰᱮᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱦᱚᱸᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱦᱚᱸ, ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱵᱨᱤᱡᱽ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮᱦᱚᱸᱧ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱮᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱰᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱬᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱮᱰ ᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱥᱩᱴ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱩᱴ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱥᱩᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱤᱧ ᱵᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱚᱞᱟᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱥᱴ ᱵᱞᱚᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱡᱩ ᱞᱮ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱱᱤᱨᱩᱯᱚᱢᱟ ᱫᱤ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜᱤᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱥ ᱠᱚᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱᱫᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱤ 19 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱥᱮ, 19th ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱟᱨ ᱥᱴᱮᱴ ᱫᱚ ᱵᱚᱥ ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱯᱮ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱮ ᱯᱷᱟᱸᱥᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱢᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱰᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱲᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱰᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱮᱢ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱞᱤᱠ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ, ᱦᱚᱞᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱰᱤᱴ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱥᱳ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱩᱲᱤ ᱯᱚ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱫᱟᱜ᱾ ᱮᱭ! ᱫᱮᱥᱮ, ᱫᱮᱥᱮ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱮᱥᱮ᱾ ᱵᱟᱝ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ᱾ ᱱᱮ ᱫᱚᱦᱚ᱾ ᱟᱭᱳ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱡᱚ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱤᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱛᱮ? ᱛᱤᱡᱩ᱾ ᱵᱚᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ, ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱠᱟ ᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱠᱟ? ᱡᱚᱛᱚ ᱛᱤᱡᱩ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱛᱤᱡᱩ᱾ ᱯᱟᱛᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚ ᱡᱚᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ᱾ फिर भी मैं खाऊंगी। इधर का। इधर का, हाँ। ये साइड मीठा है। ତ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା ନାଇଁ। ଏ, ଏଟା ସରିଲା, ଇଏ ହେଇଗଲା ଯେ। ଏଟା ଇଏ ହେଇଯିବ। ଚାଲୁ ତୁମ। ᱡᱚᱡᱚ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱡᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱷᱮᱞᱩᱣᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱱᱟ ᱛᱤᱭᱳᱜᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱡᱚᱱᱟ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱢᱮ᱾ बहुत टेस्टी, खा ले। ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮᱛᱚ᱾ ᱫᱮ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱚ᱾ ᱯᱚᱠᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱡᱚᱣᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱛᱚ ᱨᱤᱞᱮᱠᱥ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ, ᱡᱚᱡᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ? ᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱱ ᱮᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ? ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱴᱚᱠ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱚᱡᱚ᱾ ᱛᱚ बोलना चाहिए था ना। आयो। नी, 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 नी। ᱱᱤ, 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 ᱱᱤ᱾ ᱮᱲᱮ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ, ᱦᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ, ᱛᱤᱡᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱳ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱥᱩᱴ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱧᱡᱩ ᱵᱷᱟᱭ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱞᱤᱠ ᱮᱫᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱢᱩᱡ ᱠᱚ ᱜᱮᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱥᱩᱴ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱛᱮ ᱢᱩᱡ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱛᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱩᱥᱤ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱥᱩᱴ ᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱭᱳ, ᱟᱭᱳ, ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱜ ᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ᱾ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱚ ᱪᱮᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱚ? ᱟᱨ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱮᱪᱲᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱵᱚᱱᱚᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱧᱚᱜ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱦᱟᱱᱮ, ᱦᱟᱱᱮ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ ᱠᱞᱤᱠ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱨᱤᱴᱟᱨᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱧᱮᱞ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱷᱳᱴᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ᱾ ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱫᱷᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱚᱠᱛᱚᱭ ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱚᱠᱛᱚ, ᱟᱫᱷᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱛᱚ ᱠᱮᱠ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱟᱜ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱛᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟ ᱫᱟᱜᱟᱭ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱠᱤ ᱥᱚᱲᱚ, ᱵᱟᱝᱠᱤ ᱥᱚᱲᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ 5 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱜᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱢᱮᱫᱦᱟ ᱠᱚᱫᱚᱧ ᱜᱚᱥᱚ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱟᱜ ᱱᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱫᱟ ᱦᱚᱸᱧ ᱚᱫᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ, ᱴᱷᱚᱱᱰᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱧᱮᱞ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱢᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱚᱴ ᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱧᱩᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱨ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱧᱩᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱟᱜᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱫᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱛ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱳᱰ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱡᱩᱣᱟᱞ ᱵᱮᱥ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱩᱢᱩᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱫᱮᱣᱲᱤ ᱰᱮᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱤᱧ ᱟᱨ ᱵᱚᱱᱚᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱟᱞᱟᱨᱯᱷᱩᱞ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱡᱚᱞᱠᱷᱤ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱟᱜ ᱡᱚᱞᱠᱷᱤ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱯᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱫ, ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱵᱚᱱᱚᱫᱟ ᱥᱴᱩᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱲᱪᱩᱝ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱚᱞᱠᱷᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱰᱤᱴᱤᱝ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱡ, ᱦᱮᱡ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱚᱵᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱩᱨᱢᱤᱞᱟ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ᱾